Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihatu ila hadratin Nabi al-Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya'i wal mursalin, wa sahabati wal qarabati wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin wal awliya'i was salihin, wa syuhada'i was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin, wal a'immatil arba'atil mujtahidin, wa masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin, jami'i masyayikhina wa mu'allimina fid din, wa aba'ina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa aqaribina wa ahbabina wa man ahsana wa ahabba ilaina wa lahu huququn alaina wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wal Fatihatu khususan ila Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jami'i usuli. Innallaha yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina wa auladina wa azwajina wa dzurriyyatina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yatafakkara fima baina yadaihi minal aqibati min adami salamatil iman fil khatimah. Dan berpikir siapa wa'id, fima, di dalam sesuatu, baina yadaihi, di hadapannya wa'id. Wa'id nèka orang yang memberikan mau'izah. Minal aqibat, dari beberapa akibat buruk. Min adami salamatil iman, dari tidak ada keselamatannya iman, fil khatimah, di dalam penutup. Dhâddhi, orèng apidato panèka, acerama nèka, jhughân kodhu maènga' kobâtèra abâ' tako' ta' salamet nalèkana matè. Tako' mè' dhâddhi orèng sè su'ul khatimah. Termasuk penyebab dhâddhi orèng sè su'ul khatimah, mon adzan, bâdâ rèng adzan ghi' abhânta. Mon bâdâ rèng adzan ghi' abhânta, ghi' taè-santaè, ta' ajâwâb adzan, panèka termasuk orèng sè sala sèttonga tandhâ bhâkal matè su'ul khatimah. Karena panggilan, ghi, panggilan Allah bukan justru segera dilaksanakan, tapi justru abâ' parappa'na ngèdhing adzan pas ghi' abhânta. Malah kadhâng masèpa' ghi' aroko'. Jawab. Wa kaifiyati halihi fi qabdi malakil maut, dan cara keadaannya wa'id fi qabdi malakil maut, di dalam masalah mencabutnya nyawa malaikat maut. Dhâddhi, jhughân kodhu jellassaghi dhâ' remma kabâdâ'ânna abâ' ghu'-lagghu' nalèkana ècabut sareng malaikat maut. Orèng ècabut nyabâ nèka samè sareng orèng jhâ' èpon gherrungnga èpaso'è perrèng sè adhuri, tajâ' sakalè ngadâ'. Dhâddhi, perrèng ghi' adhuri, pas èpaso'aghi ka gherrungan, pas ètajâ' sakalè ngadâ'. Bilâ ètajâ' sakalè ngadâ', pas noro', nèka sakè' nèng akassa. Nèng è gherrungan bân nèng è bâdân. Sakè'. Mangkana kan nyabâna kasar, ngghi, orèng anu ngghi. Kasar. Dhâddhi mon ta' terro ta' kasara, sala sèttong ikhtiar jârèya kawan Imam Bulkini, èpakon maos, èpakon hafal, apa? Atrahin, atrahin, karihin, salihina. Soro apal. Kita ya malaki, ta' osa malaki. Kon la hafal. Malah mon bâdâ orèng sobung omor, koto'aghin nèng è kopèngnga. Di samping talqin, "La ilaha illallah," jhughân bâca'aghin, nga' ghânèka, insyaallah, matèna panèka alos. Alos. Insyaallah. Dhâddhi, sampèyan tako' mè' kaloppaèn, sambi lang-ulang. Mon jâgâ enga'. Baca, jâgâ enga'. Niat, niat anu, niat apa? Niat ngènga'è. Otabâ nèng dâlem keterangan laèn, sami sareng embi' èkollèt sakalè ngadâ'. Dârâmma rassana? Ya embi' sè tao. Mon kaulâ mon sampèyan kan ta' tao, kan. Dur, iyâ, pokokna la sakè' la sanèka marè. Sakè'. Iyâ, ta' osa kaulâ bân sampèyan, Nabi Muhammad jhughân merasakan sakit, bahkan Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, "Mon kaulâ la sakè', napa polè pas ommaddhâ kaulâ? Dhâddhi kaulâ mènta tolong, matèna kaulâ mangkèn, sakè'en ècabut nyabâna ommat kaulâ ghân saparapat bâgi ka kaulâ mangkèn, pokon ommat kaulâ jhâ' pasakè' sara." Nèka pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa hal yaqdiru, apakah akan mampu siapa seseorang, otabâ wa'id, otabâ mustami', ala jawabi Munkarin wa Nakirin, atas menjawab pertanyaan Munkar Nakir? Mon hafal la hafal. Bahkan mangkèn la bâdâ bocoran dâ' remma partanyaanna malaèkat bân jâwâbbhâ la èbâlâi, ngghi. Hafal, hafal. "Man rabbuka, man nabiyyuka, man imamuka." Kan sè nèka, ngghi. "Wa man ikhwanuka, wa ma imamuka." Kan sè nèka, ngghi. "Wa ma qiblatuka." Hafal. Makè pas ètanya'aghi mangkèn, hafal. Tapè partanyaan panèka bânnè imtihan. Sè bânnè ghun sakadâr hafalan, yang akan menjawab bukan akal, tapi yang akan menjawab adalah amal. Dhâddhi, mon ghun ajâwâb, bilâ bhâi. Kèng ghun mon abâ' parappa'na takerjhât, jâwâbbhâ lopot, bhender. Padâ tentara ètanya'aghi 3 tambah 3, sè atanya sambi nyentak pas teppa' ka pimpinanna. Dâri ngètèk, pastè ajâwâb sanga'. 3 tambah 3, 9. 3 tambah 3, 10. Apa ta' tao? Tao, mon parappa'na sadar, mon parappa'na ta' ngètèk. Jâ' parappa'na ngètèk, salbut. Ngètèk. "Wa yahtammu," dan memperhatikan siapa wa'id, "bihalihi," dengan, kepada keadaannya wa'id, "fil qiyamati," pada hari kiamat, "wa mawaqifiha," dan tempat-tempat di hari kiamat. Dâ' remma ghu' lagghu' neng arè kiamat bân tempat-tempat kiamat, pos-pos, pos apa nèka. Dâri pindah ka satu tempat ka tempat yang lain. Kemma abâ' è dâlem kabâdâ'ân abhângkang, pè'-tapè'. Dâri sakèng panassa bâdâ orèng sè pellona ghân to'otta. Bâdâ dâri sakèng panassa pellona ghân sempè', ghân bujellâ. Bâdâ sè dâri sakèng pellona bâdâ orèng sè tasellem dâri pellona. Hanya orang-orang tertentu, lagi, orang-orang tertentu sè ollè naongan dâri Allah. Hanya orang-orang tertentu yang akan mendapatkan naungan Allah. Termasuk imam yang adil ollè naunganna Allah. Na'-kana' ngodâ, ngghi, na'-kana' ngodâ sè odi'in è dâlem jhâlân Allah. Polè termasuk sala sèttong bâdâ orèng lakè' èajhâk orèng binè' sè raddhin, sala raddhin andi' kedudukan, pas èajhâk alako ma'siyat, pas ngoca' sè lakè' nèka, "La, inni akhafullah." Saporana, ghulâ tako' ka Allah. Kèng malarat. Alonca' kaadâ' biyasa. Otabâ bâdâ orèng asadhâka, sè asadhâka nèka tanang kananna kèng sè kacèr ta' tao. Malarat, terutama mon mangkèn pas ghun nèka bâlâ. Jhâ' ghun aberri' masker èfoto. Hah? Aberri' masker foto. Alhamdulillah, saya bisa berbagi. Saya ditanya'aghi, masker. Oke. "Wa hal ya'buru 'anis sirat?" Dan apakah bisa melintas siapa seseorang, atau wa'id, atau mustami', atau seseorang, "'anis sirat," dari jalan, "saliman," padahal selamat? "Am yaqa'u," atau bahkan akan jatuh siapa seseorang, "fil hawiyati," di dalam neraka Hawiyah. Bâ' bisa'a melintas sirat. Jâèpon sirat, sirat nèka tètèyan nèka, obu' nèka èbâgi dhâddhi bârâmpa sanèka. Dâri kènè'en, paghi' lebbi tajem bân silèt. È bâbâ naraka. Bâdâ orèng nèka ajhâlân, jhâlân biyasa, bâdâ sè ngèrsot, ngèsot. Bâdâ sè ajhâlân sambi arangka', bâdâ sè ajhâlân dâdâna. Anèka mon pas abâ'na ta' bisa ajâwâb, ta' bisa melintas, ta' bisa nètè, ghâggâr ka apoy naraka. Wah. Duh. Dâ' remma ghu' lagghu'. Termat salamet, ah. Pokokna nyarè dzikir sè bisa-bisa berri' syafaat. Sholawat, Qur'an, bânnya' abhânto ka orèng, nèka nyaman cara, bânnya' abhânto ka orèng, ghu' lagghu' bhâkal èbhânto bân orèng. Ghu' lagghu' bhâkal èbhânto bân Allah. Sapa orèng sè ta' toman mokka'an aèbhâ orèng, ghu' lagghu' bi' Allah Ta'ala aèbhâ ta' kèra èbukka', makè bânnya' dhusana ètotop bân Allah, bâli'i sapora. Amin. Nga' mangkèn nèka pon situasi ampon mencekam. Napa polè ghu' lagghu' neng akhèrat? Sara'an polè, adâ' bâlina, adâ'. Adâ' bâlina dokter, la adâ' dokter, perawat, adâ' perawat, abâ' la adâ', la adhu, salbut. Adâ'. Di hadapan Allah sama. Wa yastamirru, dan berlanjut terus-menerus, dzikru, apa, menyebut, menerangkan, hadzil asya', beberapa sesuatu ini, fi qalbihi, di dalam hatinya. Hatinya sèra? Wa'id. Fayuz'iju, maka membuat kaget, kaget, apa, apa, dzikru hadzil asya', hu, kepada wa'id, an qararihi, dari menetapnya dzikru hadzil asya'. Faghalayanu hadhihin niran wa nawhatu hadhil masa'ib yusamma tadzkir. Maka adapun, apa ya, meletupnya api neraka ini, wa nawhatu, dan menjeritnya hadhil masa'ib. Niyah nèka menjerit, nawhah ènggi menjerit. Hadhil masa'ib, musibah-musibah ini, yusamma, diberi nama apa? Ghalayan, wa nawha, tadzkiran, memberi peringatan. Memberi peringatan. Wa i'lamul haqqi, dan memberitahu kebenaran, wa itla'uhum, dan menampakkan mereka, ala hadhil asya, atas beberapa perkara ini, wa tambihuhum, dan memberi peringatannya mereka, amma, dari sesuatu. Oh, an taksirihim, ya, bunyi an ma nèka. An taksirihim, dari kelalaian mereka. Nas, an-nas. Wa tafritihim, ya, termasuk kelalaian juga. Wa tabsiruhum bi uyubi anfusihim, wa tabsiruhum, dan membuat melihat mereka, bi uyubi anfusihim, kepada cacat dirinya sendiri, litamassa, agar merasakan, menyentuh hararatu hadhihi niran, apa panasnya api neraka ini, ahlal majlis, kepada majlis pengajian. Wa tujzi'u, dan membuat kaget, hum, kepada ahli majlis, tilkal masaib, apa musibah-musibah itu, liyatadaraku, agar menyusuli siapa mereka ahlul majlis, al-umur al-madi, kepada umur yang lewat, biqadri taqah, dengan semampunya, sekedar kemampuannya. Dhâddhi orèng panèka bâri' ko'-tako' sopajâ omor sè talèbât sè èyessè'è kalakowan-kalakowan sè ta' saè, sopajâ ètotobhi kalabân kalakowan sè saè. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Toro'è kalakowanna kalakowan sè jhubâ', toro'è kalabân kalakowan sè ka'imma kalakowan bhâghus bhâkal ngosot ka kalakowan sè jhubâ'. Paham, ghi? Kèng jhâ' mahatanya sanèka. Mon bâdâ orèng kalakowanna cok-racok, ghi. Bhâghus jhubâ', jhubâ' bhâghus, bhâghus jhubâ'. Ta' dâlla rèpot malaèkat sè nyatèt. Malaèkat nè ta' pernah rèpot. Bukuna ghulâ bân empèyan nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ buku bhâghus, bâdâ buku jhubâ'. Bilâ ngalakonè jhubâ' èsabâ' nèng buku sè jhubâ'. Bilâ ngalakonè bhâghus èsabâ' nèng buku bhâghus. Ghu'-lagghu' nèng ahèr nèka pas dikonfrontir. Kamma bânnya' rè. Mon bânnya'an sè bhâghus, langsung ka sorga. Mon bânnya'an sè kajhubâ', ta' osa nya'-tanya'an, langsung ka sorga. Mon dhâ-padâ, ghi' bâdâ kabijakan. Mon bânnya'an sè jhubâ', asalkan abâ'na nèka ghi' bâdâ beberapa hal sè bisa nolong, kadhi orèng lebur maos shalawat, cinta ka Kanjeng Nabi, nèka insyaallah bân Kanjeng Nabi ghi' ètolong. Malar moghâ dâri sanèka. Iyâ, ta' osa nèng akhèrat, bânnya' orèng sè ètolong è dâlem masa karèpotan-karèpotan, nalèkana abâ' lebur maos shalawat, ghi. Ta' osa nèng akhèrat, nèng è dhunnya la ampon, la peddhâng bhâi tolong Allah. Ta' osa nèng akhèrat. Apa polè, wah, nèng akhèrat. Insyaallah, insyaallah. Pokola, torè nyarè. Dâri rajâna kalakowanna, kalakowan dhusa abâ', nyarè kalakowan sè bisa notobhi. Pokokna jhâ' nang-tennang. Wa yatahassaru, dan menyesal mereka, mereka ahlul majlis, alal ayyamil khaliyah fi ghairi taatillah. Atas hari-hari yang tidak terisi, hari-hari santai, fi ghairi taatillah, di dalam selain taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadhil jumlatu, adapun jumlah ini, ala hadat thariq, atas jalan ini, yusamma, diberi nama, wa'dhan, kepada mau'idhah. Kama, sebagaimana, lau ra'aitu, andaikan melihat saya, annas sailah, sesungguhnya banjir, qad hajamah, sungguh telah menyerang apa banjir, ala dari ahadin, atas rumah seseorang, wa kana, dan ada, huwa, apa dia, wa ahluhu, apa rumah, wa ahluhu, dan keluarganya. Wa kana, dan ada, huwa, apa dia, ahad, wa ahluhu, dan keluarganya ahad, fiha, di dalam dar. Fataqul, maka berkata kamu, "Al-hadhar, al-hadhar, hati-hati, hati-hati, firru minas sail, larilah kamu sekalian, minas saili, dari banjir." Wa hal yashtaghi qalbuka fi hadhil halah an tukhbira shahibad dar khabaraka bi takallufil ibarat? Wa hal yashtaghi, apakah senang, qalbuka, apa hatimu, fi hadhil halah, dalam keadaan ini, an tukhbira, apa akan mengabarkan kamu, shahibad dar, kepada orang yang punya rumah, khabaraka, kepada mengabarkanmu, bitakallufil ibarat, dengan memaksa dengan banyak-banyak ibarat, wan nukat, ya, sama ibarat juga nih, wal isyarat, dan isyarah. Fala tashtaghil, maka tidak membutuhkan kamu albattata sama sekali. Fakadzalika, maka ialah demikian juga halul wa'id, adapun keadaannya orang yang berceramah, memberi mau'izah. فينبغي, maka sepantasnya, أن يجتنبها, harus menghindari siapa, واعظ, ها, kepada العبارات والنكت والإشارات. Sanèka, bâdâ orèng, nèka perbandingan ghi. Bâdâ orèng capo' bânjir, romana capo' bânjir. Aèng nèka la maso' ka roma, romana orèng. Empèyan nalèkana aberri' tao, ta' langkong, ta' langkong, dhuli kalowar, dhuli kalowar, dhuli kalowar, dhuli kalowar. Ghânèka aèng bânjir la maso' ka romana sampèyan, dhuli kalowar. Bahaya nèka, nèka sameter nèka, sameter nèka, matè. Sènga' dhuli kalowar. Kan sanèka ghi. Masa' sampèyan mon aberri'na onèng bâdâ bânjir maso' ka dâlem romana orèng? Para tarètan, akadhiyâ dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâlâ matè dâlem. Paham, ghi? Dhâddhi, orèng nèka sebenarnya nalèkana aberri' peringatan ka orèng, ndak usah bertele-tele lah. Sè penting ngartè, to the point, artèna maso' ka dâlem atè, orèng molaè dhuli abâli ka Allah. Ta' usah, Pak. Iyâ, ngèrèng, para tarètan. Apa polè bâgi apantun, sè bâdâ è dâlem madâlâ matè. Ta' osa tun-mantun bilâ la bâdâ bânjir, li-bilâ bâdâ orèng katonon, dhuli kalowar, dhuli kalowar, kalowar, kalowar. Ghânèka apoy lampolan. Bânnè, Ma', para tarètan. Apoy nèka rassana panas. Mbah. Potton sè bâdâ è dâlem. Lah, nèka sè èmaksod orèng mau'idhah, orèng aberri' ceramah nèka ndak usah bertele-tele, sè penting orèng ngartè. Ta' usah tun-pantun, bhunten. Iyâ, sakalè-sakalè molaè ta' ngantok ghâjâ'in, paham? Èngghi. Iyâ, sala la sa-pasa'an aghâ' makkè nèka pas ngajhi. Cè' pagina. Iyâ ngantok, iyâ jhâ' rèng makkè sè morok padâ ngantok, ghi. Ghi ngolèn jâgâ jâ nèng. Ngolèn jâgâ. Sampèyan tèdung cè' malemma. Ghulâ malemma tèdung kol 2. Sè maso' ka roma kol 2. Sè tèdung. Sampèyan sanèka kèya. Iyâ, pokon ghulâ la husnudzon. Sampèyan kan tang iki, sampèyan. Dhâddhi, padâ kèya la. Kèng ta' kèra tan polana ojhân malem. Paggun bâk-bâri tèdung sampèyan. Dhâddhi, ngantok. Lah, ngantok panèka jâ-kajâ. Jâ-kajâ. Iyâ, kèng mon pas ta' èghâjâ'i sakalè, pas abâ' nèka sè morok nèka pas serius, yâ, asli. Sè bâbâ ngèdhâ, sè è attas dep-dep kèya. Iyâ, pas ngoca', ngèrèng para tarètan, sarèng bersama-sama. Al-Fatihah. Èngghi. Nèka cocok nèng menjaga iman dan menjaga imun. Karena terlalu banyak tèmon. Anèka bânnya' rèng moros ngarama bânnya' toron. Panas tabun. Wala. Èngghi. Bânnya'. Apa sing injuk kemi, apa kan? والخصلة الثانية, adapun keberadaan yang kedua, ألا تكون, perkara yang kedua, ألا تكون, harus tidak ada, همتك, apa keinginanmu, في وعظك, di dalam memberi peringatannya kamu. أن ينعر الخلق في مجلسك. أن ينعر، apa harus cinta, الخلق, siapa makhluk, في مجلسك, di dalam majelismu, أو يظهروا, atau menampakkan mereka, الوجد, kepada kegembiraan. ويشق الثياب. Merobek siapa mereka? As-siyab, kepada baju. Liyuqal, agar dikatakan, "Ni'mal majlis, paling bagusnya majlis, hadza, ilah ini." Li'anna kullahu, sesungguhnya seluruhnya itu, seluruhnya, seluruhnya keadaan itu, mailun, ialah condong, lid dunya, kepada dunia. Wa huwa, adapun kullu, yatawalladu, ialah akan lahir, apa kullu, minal ghaflah, dari kelupaan. Orèng apidato nèka jhâ' andi' niyatan, orèng dâ' remma sè sennengnga ka abâ'ân, sennengnga ka majlis, ya. Dhâddhi, andi' majlis pangajiân, orèng sè bânnya' èntar ka majlis, ya, orèng sè senneng èntar ka majlis, ya. Sabâb mon orèng nga' ghânèka andi' nga' niyat ghânèka, berarti maso' majlis ghânèka, asalla niyatta kaangghuy akhèrat, di-budina pas dhâlâ maso' ka dhunnya, urusan dhunnya, hubbud dunya. Nèka dhâri ngastètèna. Sè jelas, mon orèng andi' majlis, mon bânnya' majlis, ya bangga. Ghun sè pentèng niyatta nèng dâlem atè dâ' remma sè ta' mamèkat orèng soro ka majlis. Mon bâdâ orèng ta' noro' nèng majlis ghânèka, pas pegghel. Ghânèka teppa' ka sè lopot nyaman. Jhâ' rèng ta' ajhuwâlâ jhâmo, morokka. Thank you. Mon jân bânnya', jân poko', malah apangumuman, ko' andi' majlis, mara sè noro'a, umpama. Ya, mon ghun ngajhâk kabhâghusân, ya atorè. Ya atorè. Tapè mon pas èbânggâ'âghin, ta' lèbur jhughân. Karena ghânèka maso' hubbud dunya. Bal yambaghi, bahkan yambaghi sepantasnya. Ayyakuna, harus ada, azmuka, apa niatmu, wa himmatuka, dan keinginanmu. An tad'uwa, harus mengajak kamu, an-nasa, kepada manusia, minad dunya, dari dunia, ilal akhirati, menuju akhirat. Jadi ngajhâk malè ta' ènga' ka dhunnya malolo, pas niat padâ ènga' ka akhirat. Wa minal ma'siyah, dan dari maksiat, ila ta'ati, kepada taat. Sè biyasa alako maksiat, malè taat ka Allah. Ya, kèng nèka alhamdulillah, lagi bânnya'. Kadhâng bâdâ ollèna. Anggota pangajiân nèka kadhâng-kadhâng ghun pernah ngèding sè nèka pangajiân nèng è YouTube, kadhâng pernah ngèding nèng pangajiân nèng è radio, nèng è kamma. Pas nèng-onèng dhâri kadhâddhiyân, bâdâ sèttong kadhâddhiyân, asalla morsal, pas terro noro'a, pas di-budina ambu. Lah nèka sè parlo ètojjhu. Pola mè' tabhâreng bân hidayana Allah. Bâdâ anggota sè ampon atobhât dhâri nga' nèka-nga' nèka. Abdhina sè pas nga' nèka-nga' nèka carèta. Ya, mon bhâreng bân hidayah. Mon ta' bhâreng bân hidayah, maso' kopèng kanan, kalowar kopèng kacèr. Sè osa ngastètè nè orèng sè semma' ka sè morok. Orèng semma' ka sè morok nè kadhâng wibawana sè morok tadâ'. Di-budina pas ènthèng. Dhu jhâ' la bân arè. Dhu jhâ' la tatemmo malolo. Dhâddhi nèka sè osa ngastètè. Mangkana mon sampèyan morok ana'-poto, biyasana sè morok semma' ka sampèyan, pas wibawana sè morok tadâ'. Biyasana maso' kopèng kanan, kalowar kopèng kacèr. Èangghep biyasa. Tapè mon sè bâk jhâu, ghumaghâ. Biyasana kan sanèka. Mangkana mandhina orèng morok nèka bânnè mandhi ka sè semma', mandhi ka sè jhâu. Nèka anggota pangajiân, ya rata-rata anggota pangajiân, majlis, sè èntaran ka kantong, sè jhâu. Sè semma' adâ'. Hampir tadâ'. Malarat. Anapa? Segghut tatemmo. Èngghi. Segghut tatemmo. Jhâ' la rè-bân arè. Duma' malawa ngèdingngaghi malolo. Wa minal ghaflati, dan dari lupa, ilal yaqdhati, kepada ingat. Dhâddhi dhâri loppa pas jâghâ, ngejjhit. Dhâri loppa ka Allah, pas ènga' ka Allah. Wa minal ghurur ila taqwa, dan dari tertipu menuju kepada takwa. Wa tuhabbiba, dan memberikan rasa cinta kamu, ilaihim, kepada mereka, al-akhirata, kepada akhirat, wa tubaghidha, dan membenci, menjadikan benci kamu, ilaihim, kepada mereka, ad-dunya, kepada dunia. Jadi sè pèkkèr urusan akhirat. Kanjeng Nabi dhibi' saos èdhâbuwi bân Allah, kalimat singkat, apa? "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Akhirat jârèya lebbi bhâghus èkandi' bâ'na Muhammad katèmbhâng di-budina ponapa panèka Kanjeng Nabi makè tertimpa napa? Makè èpo'-capo' napa? Musibah, makè èkoca'è orèng. Kanjeng Nabi ndak begitu berpikir. Anapa? Karena sè èpèkkèr Kanjeng Nabi bânnè urusan dunya, tapè èpèkkèr urusan kenikmatan sè bâdâ nèng akhirat lebih besar daripada itu. Biyasana mon sabbhâr bhâkal ngaollèya kenikmatan bâdâ nèng akhirat. Mon ghi' nèng dhunnya kan ta' ètemmo, nèng? Hah? Mon nèng dhunnya kan ta' ètemmo. Kaulâ bân sampèyan makè la senneng bâdâ nèng dhunnya, belum tentu ghu'-lagghu' nèng akhirat bhâkal senneng jhughân. Ta' ètemmo. Ta' ètemmo. Dhâddhi, kèng mon èpèkkèr ghu'-lagghu' nèka terro kenikmatan neng akhirat, pajhât kodhu paè' bâdâ neng è dhunnya. Padâ bân orèng mon ngènoman jhâmo biyasana lebbi sehat, padahal paè'. Kèng mon ngakan sè nès-manès biyasana, wah, tombuna tombu paè'. Apa ta' paè'na? Yâ kencing manis. Kèng mon orèng segghut ngènoman jhâmo sè paè' biyasana bhâghus. Mala war-kalowar mon entar ka WC, bhâghusân ollèna paè' tèmbhâng ollèna manès. Mon sè ollèna manès biyasana moros. Tapè mon sè ollèna paè', teng-ghenteng kalowar. Coba, coba pasegghut ngènom mèmbhâ, yâ. La pasegghut saor, marè asaor ngènom mèmbhâ, marè bhukka ngènom mèmbhâ. Bhender, Pak. Bhender, Pak. Sala sehat orèng. Makè rengngè' ta' endâ'. Arapa? Dârâna paè'. Yâ, kèng malarat, nè. Malarat sè endâ' ka paè'. Makè ghulâ, makè jhâmo. Macem-macem alasan, sè totop èlong. Padahal sè kèng tako' ka paè', mènè kèng tako' ka bâuna. Èngghi. Tandhâ sehat berarti. Kaulâ lambâ' kan ajhâmo, ta' èngghi. Can orèng apa, can? Paghârân. Yâ bânnè wah paghâr cabu'. Dâun sè bâdâ è ghâr-paghâr, nèka kella, ènom, kella, ènom. Coba mon rèng bâ'-lambâ', ghigina, alhamdulillah, anu, serra'. Jhâ' rèng pangakan panèka pajhât èidentè'aghi cellep. Mon mangkèn kan bhunten, mon ta' nga'-anga' ro, sè pas ngakan, ho, ha, ha, terus ini kak guru. Acora' korang kebasa. Lagi. Mulai lawan ten. Laonan. Ngakan buru anu, èpaalos. Ini kan lambâ'. Mon ngènom bânnè wa gelebak, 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 gelebak. Tadâ' sakalè ngadâ' bânnè sanèka. Mon ghi' ngatoro' Kanjeng Nabi. Tello kalè glek, glek, glek. Èsabâ', anyabâ. Polè glek, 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 anyabâ. Mon ghulâ bân sampèyan kan bhunten. Glek, glek, glek. Glek, glek, ta' nènga anyabâ. Ka' kobâ. Dhi-budhina kennyang-kennyang, ngèddhâ, wah. Anga'-anga'. Yâ, padâ ètompa ap-saap. Dhureng jhâ' rèng, jhât lakar orèng jhât pangakan padâ bân ap-saap. Malè to ap-saap. Tèdung ketthok. Anu tèdung, toju' tèdung, aghentang tèdung, mèrèng tèdung. Yâ jhâ' kabhânta, alhamdulillah. Sakejjhâ', la temmo ta' ajâwâb. Bâh, mala ta' ajâwâb, la temmo la nganga tèdung polè. Pas kalimatta, menurut kesehatan, tidur itu yang ideal adalah 8 jam, supaya kita betul-betul sehat. Dhâddhi bhâjângnga 5 mennit, tèdungnga 8 jam. 5 mennit kalè 5, 25 mennit, tèdungnga 8 jam. Pojhur mangkèn panèka paghi' ètambâi tarawih pèndhâna. Ghi' bâdâna èssèna bâk bânnya'. Mon di luar Ramadan, èsoro tahajjud, mala apa, tahanyut. Bânnè tahajjud, tahanyut. Malarat. Dhâddhi bânnya'an apa, na? Bânnya'an istirahat. Padahal can mon neng di dhunnya soro jhâ' patè istirahat. Orèng nèka kadhâng kan lesso, ghi. Sibuk terros lesso. Enga' ghulâ konjhângan malar lesso. Dâteng lesso. Lait iyâ mbok tamoy lesso. Dâ' onjhângan sakalè, alhamdulillah, lessowan polè. Tella nyok-nyok makè tengnga. Èngghi. Dhâddhi orèng odi' nèka posang. Adâ' sè nyaman. Adâ' sè nyaman. Dhâddhi sè saè la sokkorè bâdâna. Adâ' sè nyaman. Nya' ghâllu pèssè, ngètèk ènjhân bânnya' malèng. Ta' andi' ngètèkan polè. Èngghi. Dhâddhi adâ' sè seddheng, adâ' sè seddheng. Mellas ghâllu, duh, wah, Pangèran èsalaaghi. Pakèng ta' ngèser, yâ. Apa ma' aku nengko' kadhibi'? Sala abâ' dhâddhi rèng mellas, lelas-jelas abâ' nèka bhâlâna ta' èako. San la abâ' nèka dhâddhi rèng jhâjâ, kabbhi ngako. Bânnya' ta' bânnya'? Aro abâ' nengko' aro ghi' bhâlâ, bâllung popo. Mon ghi' ta' jhâjâ, du popor ta' ako. Tangan. Mè' bisa, yâ bisa. Bâdâ bupati entar ka sèttong daerah. Pas bâdâ sèttong alumni pesantren, sè saalumni bân bupati. Pas ngoca', padahal ta' jhâpo', "Tang kanca." Ngèdhâ moja kancana. Jhâ' pon du kapadâ, Pak. Kajhâpo'. Enjâ'. Bâdâ jhât sè sakamar, ta' èako jhâ'. Polana pabhâjâ'ân. Padahal sakamar. Manossa nèng, ghânèka nèng. Kadhâng abhânta'an dhunnyana orèng. Ko' andi' kanca. Orèng, orèng bu' tèmo. Dhunnyana bân naè. Ghâghâ' mon jârèya. Dhâddhi sè èkabhânta kancana malolo sè nya' dhunnyana. Apa kèya? Jârèya binèna bân. Nèng orèng malolo sè èkabâlâ. Dhâddhi, Kak, bur-lebur ngènè, Kak. Sok pamèr. Pamèr nèka sè ta' èghâghâwan. Mangkana, ghulâ kan pernah ngoca', "Biaya hidup itu tidak seberapa, tapi gaya hidup yang lebih besar biayanya." Gaya nèro, gaya. Gaya hidup, bro. Dok romo sè andi' akalambhi, sakalambhiyân arghâna bâllung juta. Kadhâ' apa, yâ? Ngonèn artis jârèya. Bâjâ sepatu bâdâ sè arghâ 10 juta. 20 juta, 30 juta, sepatu nètto. Laèn ettassa. Ettas arghâ 150 juta. Huh, jhâ' ettas 150 juta. Apa pas èpèta'è dâ' Iwa ngalto? Jhâ' bâkto nu satèngtèng. Duh, ma' nyarè lako. Dâri terro raddhinna abiaya. Suntik ka kèmongnga saos, nèng artis ka'issa'. Berapa polo juta nyan. Suntik ka kèmong, kèmong lè ta' bâwi suntik. Duh. Mon ghulâ bân empèyan kop-cokop tabâs. Lè ngala'aghi roll on. Roll on bhâi ta' mandhi kadhâng ghi' nyapcap. Yâ lepas sakon mandhi, bhâi bâdâ. Terro abiaya sampè' sekian, sekian, sekian. Èngghi. Yâ, jhâ' rèng ghun ghâi neng-sennengngan. Ghâi neng-sennengngan, abâ' nèka molaè teptep èkoca' raddhin. San bâdâ pendatang baru lè ngètèk polana bâk raddhinan. Bâdâ sowara bâk nyamanan lè ngètèk. Èngghi. Jadi itu. Nèka ongghuna la'ibun wa lahwun. In-mainan, in-mainan. Iyâ, la, iyâ, la. Anu, istiqomah neng è jhâlânna. Can Madhurâna rowa, lakona lakonè, jhâlânna jhâlânè, kennengnga kenneng. Nyaman mon sanèka, mon. Kala'nang tennang, insyaallah. Wa tu'allimahum, dan mengajarkan kamu, hum, kepada mereka, ilmal ibadah, ilmunya ibadah. Ibadah nèka bâdâ èlmona, Pak. Jhâ' bân-srombân. Dhâddhi usaha ajhâr, bâdâ kètab nyamana kètab fikih, ajhâr ilmu-ilmu ibadah. Mon ta' tao, bân corobân ibadah, but-salbut tètemmo karo'na ro. Tuma'ninah, ta' tuma'ninah, bâcaan tètemmo dâ' remmana. Sala la parpa'an jhât la ta' tao, bâcaanna salbut, mon parpa'an pèkkèran salbut. Jhâ' jhâng-manjhâng maca tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus shalawat. Jhâng-manjhâng maca tahiyat. Karo kèng la cè' ta' sambung. Abâca ghellâ' perna pagghun, dâ. Jhâ' ju'-toju' maca Fatihah. Waladdallin. Bâ, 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 maca waladdallin. Ju'-toju' maca Fatihah. Arapa, la ta' sambung, lo, jhâ'. Èlmona la ta' tao, bâgi anu ta', bâgi ta' tao. Terutama binè'an dâlem masalah haid. Sè lakè' padâ ta' tao jhâ' haid. Ollè samènggu soccè. Soccè. Tello arè la ta' kalowar sakalè. Dhârâng-sabhârâng sè èlakonè. Ollè tello arè pas kalowar polè. Sè binè' ngoca', "Lho, kalowar polè nèka. Arapa? Dârâ nèka, wah, dâ' remma nèka." Sè lakè' wah cermet. Jârèya ta' ngartè. Sè nyab-nyabân ta' mon dârâ, dârâ. Apa nèka mon dâ' remma bhâjâng? Iyâ, mon ta' kennèng, la jhâ' bhâjâng. Mon kennèng, abhâjâng. Jhâ' ghulâ jiriban. Gitu aja kok repot. Sia. Gitu aja kok repot. Hah? Parappa'an dâteng bhâjângnga, marèn sobbhu abhâjâng. Usolli sunnatan ba'diyatas subhi. Allahu Akbar. Coba marèn sobbhu abhâjâng sunnat dua rakaat. Bhâjâng apa coba? Ba'diyatas subhi. Eh, dimma bâdâ pangoca'? Jhâ' rèng bân ta' tao ngajhi. Ngajhi, rajâ ghânjhârânna rèya. Qobliyah ba'diyah. Duh. Ngèdhing dâri dimma? Hah? Qobliyah ba'diyah. Marèn asar. Sholli sunnatan ba'diyatal asri. Jhâ' rèng mon ngajhi ngara tèdung ghâdhâ. Jhâ' pon almarhum Kè Zainuddin MZ. Dâteng pangajiân pas ngèco' ajâm. Ajâm tatangghâ èpalobâr. Sarè ètanya'aghi, "Apa bân pas ngèco' ajâm?" "Saya ngaji." "Terus?" "Ustadz menyatakan bahwa mencuri ayam itu adalah baik." Padahal Ustadz adhâbu mencuri salam adalah baik. Artèna ngolok salam kaadâ' sabellunna èdelluyina orèng. Abâ' jhâ' rèng tok-ngantok. Dâddhi salam ro dâddhi ajâm, Pak. Adâ' lè-molèna. Ajâm tatangghâ èpalobâr. Ayo, wah, kennyang, gitu. Dâddhi, sè mè' nyatanya'aghi sampèyan mon tok-ngantok, apa dhâbuna ora? Sè ètanya'aghi pangoca', "Kok padâ ngantok kèya?" Wazuhdi dan hidup sederhana. Zuhud nèka hidup sederhana, makè andi' dhunnya ta' pas bi talep. Bâri' ngakan bâ'ân. Pas polana nya' pèssèna bi' sè binè' èajhâk. "Torè, dhâ'âr, massa' ampon." "Ngakanè dâpor malolo. Enta' tolesso. Mayu." "Dâ' kamma?" "Satè." Kalagghuna ghulè. Kalagghuna polè. "Mayu, nyarè rawon sè nyaman." Bâdâ rawon. Wah, Mekkasân, anu, jhâ' kottha sèpa jhâ'. È kamma rawon? Sorbhâjâ. Uh, ma' ta' lapar. Dhu jhâ' lapar è Mekkasân, èntar-èntar ka Sorbhâjâ. Rawon Pak Har nyaman. Makan. Anu, jhâ' sakejjhâ' ghâni. Mayu èntar ka anu. Ma' cora' terro bèbèk. Ngakan ini, Sinjai, Sinjai. La lapar, wâ ghi' èntar ka Sinjai. Ngoḍu ḍâri ghâghâ'ân rowana. Abâcco ḍâri aèng biyasa. Ella korang sèpa, jârèya popong nya' pèssè ko'. Ngala', anu, ngala' Sprite. Aḍâ'. Allah. Capo' nga' mangkèn sè bung-ghembung, tapè anḍi' pèssè aḍâ'. Ker-ker kabbhi. Allah. Mangkana tanèng wan gawat dhâddhi orèng. Èberri' panyakèt nè' sakonè', ghun. Èberri' ko'-tako' sakonè', ghun. Posang kabbhi. Dhâddhi makkè nya' pèssèna, odi'lah sederhana. Pas bâdâ posan lambâ' ghi' mèskèn lebur ka sè' jhâghung, sala soghi pas tadâ' sè' jhâghung. Nèka sè' jhâghung. Allah, sè' jhâghung. Nah, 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 nah. Nyarè bherrâs yâ, Kang, apa? Padâ bân anu, ro, ghâjâ' kan padâ telpon rèng Madhurâ. Bherrâs bân, Na'. Pèssè sè 200 juta lèbât tadâ', yâ. Bujâ, yâ, no. Embu patadâ', sè mènggu aghi' wirina polè bân ko', mènta bârâmpa bân. Patadâ' dâ' iyâ. Embu no mènta bârâmpa kabâlâ. Soro anu, soro mellè beddhâ' dâ' harga 50 juta ro dâ' iyâ. Can ghulâ-ghulâ ngèdingngaghi, haram bâlènyet ngèdingngaghi. Ghâmbung dâ' iyâ. Motor dâ' iyâ la mellè polè dâ'. Kaya apa pèssè sè kèrèm engko' ro pèssè? Ya, gawat. Sènè tos-kettos sè aghâbây sandiwara, ternyata nokangè. Itu saya, apa bân ma' aghâbây anu ngajhâri? Ya, ya, mon ta' pasambi, ta' sambi aghâbây-ghâbây ro, wah, bilâ terro dhâddhi rèng soghi, makkè ngèngèn bângen, dâi. Dina malè arassa dhâddhi rèng soghi, makkè ghun menghayal, dâi, wah. Dhâddhi ana'na ghuru jâng mènta sangoè, kok. "Apa? Nyangowa bân?" "Iyâ, la ngala' yâ, Bâng, jârèya, Ka'. Ngala' yâ, Bâng." "Ngala' bârâmpa, Bâng?" "Iyâ, ngala' la 10 juta, dâi." La ghi' bâgi dâ' kanjân sè terro ngakan, la bâri' ngakan kabbhi, dâi. La nyangowa 10 juta. Sabâri' ghi' ta' tadâ', bâbâ tadâ' ghâ' apa, bessè. Dan ghulâ haram ngèdingngaghi, ghulâ haram apa, ora. Ampon, mon ka pasar soro ngala' kèyan, yâ, ATM jârèya tak-nyalatak jârèya soro pèlè sakemma. Kaya apa nèng ATM? Jârèya mon ATM malolo dâ' èssèna, kaya apa? Ca'na mangkèn ghulâ bânnya' mon ATM, kèng èssèna tadâ'. Anu, ngala' jârèya kartu kredit apa dâ' iyâ, kabâlâ ka ampon. Soro jhâ' dus-todus, kowa. Soro jhâ' jâgâ nèyajjhâ, la pas kala' dâ' iyâ. Apa sè katerro? Yâ, mon terro emmas, Pak. La mellè ra. Berapa gram, Pak? Yâ, la ngala' du'on. Can ghulâ, arè makkè sè nya'-bânnya'an, makkè pas cè' bânnya'an pèssè, bânnè pas ghâmbung ka dâri. Biyasana mon bânta leddu'-leddu' kapo ta' soghi ongghu. Mon sè cè' soghina dâ' bântana. Sè bâk soghi ghâ'-ngaghâ' rowa, yâ. Èngghi. Napa polè pas kènè' cè' aghâbây sandiwara terro soghi, yâ. Ampon jhâ' sènè, kadhi makkè soghi, anu. Jadi jhâ' sakèng sampèyan soghi, ghulâ sampèyan terro soghi, yâ. Dhâddhi, bâ, ghulâ, aro tatangghâ sè lao', aro 10 orèng, pas ghibâ ka Pak Haji kabbhi. Aro Pak Haji kabbhi, ro, Pak. Abâ' satèya antrèyan, ngala' plus. Sè 10 ro berri' haji plus kabbhi. Anu, can haji plus mangkèn, can mon sè langsung, nèka 250 juta nè. Iyâ la padâ pamangkat kabbhi lakè' binè'. Aro mon sè 10, yâ berarti 20 orèng, la ngala'aghi la bârâmpa. Lebur kèya. Ya, ya. Tèna. Pas sangoè dâ' tong-sèttong, rong sangoè satosan mèsèr. Hah? Lebbi bângga katèmbhâng anu. Katèmbhâng sampèyan, Pak, anu, Pak Mulya nganèka. Bâdâ orèng cè' ta' andi'na, anu, roromana, lè bângonnaghi, nang. Bârâmpa, yâ? Yâ, pamapan, yâ. Ghârghâ pas sampè' 300 juta roroman. Mon teppa' ka rèng labbhung, aghâni ka lebur, ngara. Nyambi pèssè, bâ' la 100 juta, sambi ka Sar Blumbungan, du'um, Pak. Bânnya' rèng notop pasar, ngara. Lè bâng nyarè pelanggan. Tango nyarè madu'uman, kèng malarat. Kèng bâdâ, nè. Dhâbuna Gus Mus, Kè Mustafa Bisri, bâdâ kèyaè seppo talèbât, nèka ampo abhâkta'an obâng. Èntar ka dhâlem-dhâlem, èntar ka na'-kana', adu'uman, adu'uman. Sampè' dâlâ sombong omor ghânèka, èterkennal kèyaè labbhung. Nyambi pèssè, ghun nya'-bânnya' molaè. ولا تغر، ولا تغر, dan jangan, apa ya? Memberi peringatan jangan sampai tertipu kamu هم kepada mereka, بكرم الله, dengan kedermawanan Allah, lambâ'ân Allah, artèna karom nèka kedermawanan Allah, ورحمته, dan rahmatnya Allah. Maksod sanèka, empèyan nèka mon aberri'na onèng ka orèng, jhâ' malolo terbuai oleh kabâdâ'ân sè senneng terros. Paènga' abâ' tako' parpa'an ghu'-lagghu' tapo' musibâ. Allah nèka dhâng-kadhâng, napa, orèng alako maksiat nèka dhâng ètoro', jhân lempo, jhân sehat, ta' apasa, jhân adâ' gherring, sè malolo apasa, gherring malolo. Lagi nèka jangan sampai tertipu seperti itu, tako' mè' solaghân. Padâ bân sanèka, popo lempo ghâllu, ghu'-lagghu' pas belli. Popo lempo ghâllu, ghu'-lagghu' pas belli. Torot ghâllu, ghu'-lagghu' pas belli. Kènè' nyamana solaghân. Dhâddhi, ghun papadâ ngètèk, jhâ' malolo nang-tennang, apa. لأن الغالب, karena sesungguhnya yang biasa, في طباعهم, di dalam sifat mereka, الزيغ عن منهج الشرع. الزيغ ialah menyimpang, عن منهج الشرع, dari jalan syariat Allah. Kabiyasaan manossa nè bur-lèburra, napa? Nyèngghâ dâri syariat Allah. والسعي, dan berusaha, فيما, di dalam sesuatu, لا يرضى, yang tidak rida, الله تعالى, siapa Allah Ta'ala, به, dengan ma. Kabiyasaan bânnya' orèng ngalakonè bhârâng sè ta', napa? Ta' èridhoi sareng Allah. والاستئثار بالأخلاق الردية, dan membuat kacau dengan akhlak-akhlak yang jelek. فألق, maka hendaklah melempar kamu, في قلوبهم, di dalam hati mereka, الرعب, kepada rasa takut. وروعهم وحذرهم. Dan mengejutkanlah kamu هم kepada mereka, ناس, وحذرهم, dan memberikan peringatanlah kamu هم kepada mereka, ناس, عما, dari sesuatu, يستقبلون, yang menerima mereka, استقبال, menerima mereka, من المخاوف, dari perasaan takut. ولعل, barangkali, صفات باطنهم, sifat باطنهم, dalamnya mereka, تتغير, akan berubah, apa باطنهم, صفات باطنهم. ومعاملة ظاهرهم, dan cara bergaul ظاهرهم, zahirnya mereka, تتبدل, akan berubah. ويتظاهر, dan akan menampakkan siapa mereka, ناس, الحرص, kepada rasa kurang, والرغبة, dan senang, في الطاعة, dalam taat kepada Allah, War ruju', dan kembali, anil maksiyati, dari berbuat maksiat. Wa hadza, adapun ini, thariqul wa'di, ialah jalan memberi peringatan, wan nasihati, dan nasihat. Wa kullu wa'din, adapun memberi peringatan, setiap-tiap peringatan, la yakunu, yang tidak ada, apa kullu wa'din hakadza, ialah seperti ini, fahuwa, maka adapun kullu, wabalun, ialah musibah. Ala man qala wa sami'a, ala atas man orang, qala yang berkata siapa man, wa sami'a dan mendengar siapa man, bal bahkan qila dikatakan, innahu sesungguhnya, kullu ghaulun, apa gaulun? Setan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng na'-kana' ngodâ ngoca' gaul, kodhu jhâ' ko'-mopoko'. Gaul nèka bhâsa Arabhâ sètan. Din-dâddin. Dhâddhi, berarti kodhu din-dâddin ajhâlân. Gaul kè, gaul kè, harus din-dâddin lho. Kèng orèng ta' tao ka artèna. Dhâddhi, obu' èpapèrang, pas èpalanjhâng, pas calanana, anu, èlong-bulong, pangoca', gaul. Kodhu berarti din-dâddin. Berarti la ngomommaghi jhâ' abâ'na dhâddhi cobâ ghi' dhi'-odhi'. Gaul. Ngghi, gaul. Wa syaitanun, dan syaitan. Yadhhabu, yang pergi, apa gaul, bil khalqi, pada makhluk, anit thariq, dari jalan. Wa yuhliku, dan menghancurkan, menghancurkan. Siapa yang menghancurkan? Apa hum, kepada mereka, an-nas, fayajibu, maka wajib, alaihim, atas nas, ayyafirru, harus lari siapa nas, minhu, dari kullu wa'din, gini kan? Li'annama, karena sesungguhnya sesuatu, yufsidu, merusak apa ma hadzal qail, kepada yang berkata ini, min dinihim, dari agama mereka, nas, la yastati'u, tidak akan mampu, bimitslihi, dengan seumpamanya qail, asyaitonu, siapa setan. Wa man, bhândhârân siapa saja, kanat, yang ada, lahu, bagi man, yadun, apa kekuasaan, wa qudratun, dan kekuasaan, kemampuan, yajibu, wajib, alaihi, atas man, ayyunzila, apa harus menurunkan siapa man, hu, kepada qail, an manabiril mawaid, dari mimbar-mimbar mau'idhah. Wa yamna'ah, dan mencegah siapa man, hu, kepada wa'id, amma, dari sesuatu, basyarah, yang menyampaikan langsung siapa wa'id. Fa innahu, karena sungguhnya, apa ya, man'u min jumlatil amri bil ma'ruf, dari jumlah amar ma'ruf, wan nahyi anil munkar, dan mencegah dari kemungkaran. Mon bâdâ orèng apidato neng yettas, bhântana su-rusu malolo, ta' toman ngèssè'è kaangghuy enga' ka Allah, rusu, porno, bhântana terro nyalathok, hadis ta' ètemmo dâ' remma'na, maca Qur'an pot-lopot. Mon bâdâ orèng andi' mampu, patoron dâri mimbar. Tapè sapa sè matorona? Ta' èngghi. Karena orèng nèka acerama kaangghuy memberi peringatan ka orèng laèn. Tapè justru mon pas ceramana nga' panèka, wah, rusu malolo, dâ' polè. Sè èkabhânta bâb rusu malolo. Pas sè èkabhânta panèka bâb sè tadâ' ka Pangèran sakalè, tadâ' maèmot ka Allah sakalè. Nèka jhâ' èpon, sapa sè andi' kakobâsaan, patoron. Dhâbuna Imam Ghazali, nè bânnè can ghulâ, la. Maghi ghulâ mon pas apidato, mon pas terro nyalathok. La pas adâ' èssèna sakalè, la pas molaè dâri pertama sampè' terakhir, adâ' èssèna sakalè. Alawa' malolo. Mon sapa sè andi' kamampuan, patoron sakalè. Mon pas ta' aberri' peringatan ka orèng sama sakalè. Ta' ngajhâk ka Pangèran sama sakalè. Tapè mon kadhâng ghun ghâbây bumbu, sè penting tidak mengada-ngada, silakan, tidak ada masalah. Paham èngghi? Nèka wong ghun bânnè aberri' peringatan ka empèyan nèka. Ka ghulâ. Dhâddhi ghulâ morok, morok ka ghulâ nèka. Empèyan ghun dhâddhi saksi hidup. Hah? Ghun dhâddhi saksi hidup. Yang malar moghâ dhâddhi orèng bhender. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.